Hola, bienvenido a este nuevo video donde aprenderemos un poco sobre frutas y verduras en mazateco. Nakuntsé. Nachja ní. Torojno. Nachjantsé. Tse. Loxa. Nachja. Chi'iya. Nacho. Ndiajón. Xo'ná. Ndiaskó. Xoxka. Yomá. Ndajai. Chindé. Chotichjáo. Espero que le haya gustado el video. No olvides suscribirte al canal. Activa la campanita para que te lleguen notificaciones cada vez que suba un video. Déjame un like y un comentario sobre el video. Gracias por ver el video. Nos vemos en el próximo video en mazateco.